Эки хүннүң мендизи-биле, эргим хүндүлүг тывалар, тывалап чугааланып билир арат чон болгаш тыва дылдың мөгейикчилери. Бөгүн база ам улаштыр бистиң ниити номчулгавыс Бурятия Республикада, Байкал хөлдүң эриинде, шуут барык таптыг-ла эриинде база эвес, чии ыракта олуруп улаштырып турар-дыр бис. Чүл дээрге, ол-ла ном Сергей Бакизович Пюрбю «Шынаппайның чугаалары» деп сөстен биче, кыска чечен чугаа болуп турар. Оон бөгүн болза алды кижи-дир бис бе? Кижи, ийе. Ийе, алды кижи. Долума мээ дөрт бис деп айтып бер ора дээш. Бир дугаар кижи дээрге Кызыл-оол Кежик. Ам удавас ам Кара-оол апаар кижи-дир. Ийи дугаары Долума. Оон Эренчинмаа болгаш мен, оон соонда ном биле сөстүк. Ол алды кижи бис. Сөстүк биле ном дээрге база кижилерге санаттырар, ынчангаштың алды деп санаар сен. Ном дээрге кижиниң өзү. Ийе. Ынчангаштың ам база-ла номчуптарның бетинде шын харын үзел-бодалды оттурарывыс эки ора. Тыва дылды өөренип алгаштың, харын чии шору улустуң элээн билбес ындыг сөстерин билип алгаштың, оон кончуургаар дээш эвес ам. Харын-даа өске улустарга, харын айтырарга, сонуургап турар улустарга харын-даа дузалажып бээр дээштиң бо тыва дылды өөренип турар бис ам. Бир эвес ам тыва дылывысты тывалап билирлер, тывалап харын билбестер дээш ынаар аңгылажып, бактажыр болза ам, тыва дылывыска салдары багай боор. Ынчангаштың эки үзел-бодал оттургаштың номчуп кирип бээриңер. Чаа. Чечен чугааның ады «Шортан мунган эзир» дээн-дир. Шортан дээрге чүү ийик? Эренчинмаа чүдек тывалаар, шуут-ла Мөңгүн-Тайганың төлү-дүр бо. Мөңгүн суглуг Мөңгүн-Тайганың кызы, уруу, төлү-дүр. Шортан дээрге чүү ийик, Эренчинмаа? Шортан. Балык дээди. Балык шей. Орустаар болза, щука. Щука бе? Рыба. Щука бе? Көрүп бе? Щука. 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 Харын ам щука ирги бе? Щука. Щука. Орустаар болза, харын база щука дээдим-ле. Щука база эвес ана. Щука. Шортан дээди база, шортан дээдим. Шортан эвес ана. Шортан эвес, шортан дээди. Шортан. Шортан десе, бар же көрүп көр. Шортан. Азы меге бижип каан-дыр бис. Харын чок-ла ийин. Бижээн ийин, ынчаар база харын ам шортан дээр балык ийин, ам билир улустар база бижип каар болза, айырбас болуп турар ийин. Ындыг-дыр, чаа. Че, бо чугааны кандыг деп бодаар силер, уруглар? Шортан болза сугга чоруур амытан болгай, а эзир дээрге чер кырынга чоруур, агаарга ужар амытан-дыр. Ындыг-даа болза, сугда шортан мунупкан эзир база чоруур чүве деп турар-дыр кижи. Мында: «Ындыг-дыр, таанда канчап ындыг боор деп бодап тур силер ыйнаан але?» деп турар-дыр. Биеэде бир катап Чодураа ашак-биле балык чырыткылап олур бис. Чырыткылап дээрге чүү дээни? Билир силер бе, Эренчинмаа? Чырыткылап. Чырыткылап. Чырыдып бе? Харын ам чырыдар деп сөстен болуп турар ийин. Ам Кежик, адыр ам, аккыстан сөстүк-даа айтып көрүп берем. Сөстү аккыстан. Ам адаарда канчаар адаар, Эренчинмаа, Долума? Ол сөстү. Чырыткылап дээр ам. Чырыткылап. Сөстү шуптузун бижиир мен, адыр. Харын чырыдар деп чүве, харын чырыдар аан. Ам чырыдар дээрге светить дээн ойлам. Ындан чырыткылап дээр. -кыла дээрге ам кезек-кезек болгаш кылып каап турар ындыг чогаадылга кожумаа болуп бээр ийин. Ойнагылаар, номчугулаар, чырыткылаар дээн кылаан кезек-кезек болгаш чырыдып каап турар. Харын элээн кашты чырыдып, чырыдып аар дээн. Харын балыктаар улустар болза ам билир-ле аан. Балыктаар улустар бижип каар даанга база. Харын ам Долума, Эренчинмаа балыктавас шей аан чаара. Кежик база балыктавас. Андыг-даа болза харын ам адаарда база чырыткылап эвес, чырыткылаар дээр ийин, чырыткылаар. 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 Чырыткылаар дээр. Чырыткылаар. Чырыткылаар эвес, чырыткылаар. Чырыткылаар. Андыг-дыр. Бир ээтпекке кээривиске, дөзүн суг хозап каапкан хөлчок чоон терек суг кырынче ээгип алган чыдыр дээн-дир. Ээтпек дээрге ам дуу чүү, залив ышкаш чүзү ийик ындыг. Сугнуң баар кирип кээн чери аан. Ындыг чер. Ындыг ышкаш ийик. Ээтпек, көрүп көрзүмзе, адыр. Ээтпек. Ээтпек. Азы чүү ийик, Эренчинмаа? Хөлбек. Чок. Хөлбек эвес. Харын хөлде база ээтпектер турар боор аан. Ээтпек. Ас, ас деп база адаар ышкаш ийик бе? Сөстүкте айтыр болза ам, орустап дугообразное искривление, изгиб деп каан-дыр. Ийе, ийе, ол-ла. Дугообразный. Ас дээн, ас азы ээтпек деп болур дээн. Чүү, залив дээн. Астаар дээн сөс. Чок, чок. Астаар эвес. Ам ындыг-дыр. «Маңаа черле балык турар чүве, Шынаппай. Таптыг чырыдып бер, мен барып бакылап көрейн» дээш, ашак узун ыяш бажында тосту кывыскаш, меңээ тутсуп берди. Ол ийин харын, чырыдып чоруп тура шайлап, че, караңгылай бергенде ынчап турар ийин. Тосту кыпсып бээр, тос дээрге чүү болуп турар ийик, тос дээрге, мен бодаарымга, демги ол хадыңның картын дээр эвеспе, тос дээрге ам мында чүү деп берген-дир. Харын, ол тосту ыяшка шарааш, оон болуп турар-дыр, ыяш кырынга шарааш деп оон. Ындыг болуп турар ийин. Мен чырыдып турумда, Чодураа ашак ушкан терек кырынга шала доораландыр баартактанып алгаш, үстүү чарыында тырлы берген оонак-хээнек ыяштарны, бүрүлерни кончуг аяар чайладыр иткилеп, бакылап чыдыр дээн-дир. Ам баартактанып дээрге чүү дээнил, баартактанып дээрге чүү дээнил, Ренчимаа, Долума? Ам баартактанып дээрге чүү дээнил, даянып бе? Харын, ам кезек көрүптер. Харын ол сөстү дыңнаан-даа ышкаш. Баартак, баартак база аан, баартактанып эвес, баартактанып дээр ийин. Адап берем. Ай, көрүп көрейн. Баартактанып. Баартактанып, баартактанып дээрге. Баартактанып. Ынчан сыртыктанып бе? Мен Харын, прилавок деп каан-дыр, баартак дээрге, оон баартактаныр дээрге налегать, наваливаться грудью, животом деп бижип каан-дыр ам. Чок, сен анаа толдур эвес. Шын бижип каан. Харын мынчаар ишти-биле, хөрээ-биле мынчаар чыдып аарын баартактаныр дээр ышкаш. Көрем, анаа чыдар дээриниң орнунга баартактаныр дептерге чараш эвес-тир бе? Хөрээ мынчап чыдып аарын баартактаныр дээр. Чараш-тыр бе? Ийе дээрге? Ийе деп каан-ла. Оон оонак-хээнек дээрге чүү дээнил? Оонак-хээнек. Оонактанып калып. Чаштынып каан. Чаштынып каан, тутчуп каан деп турар бе? Оонак бе? Оонак-хээнек. Ийе, оонак деп көрем харын. Оонак-хээнек ыяштар деп. Чаштынып каан. Ийе, харын, ос-озаңга тутчуп каан. Оондак деп каан-дыр. Чок, оонак. Үүрмек. Оондак дээрге-ле смотрите, оондак үүрмек деп каан. А, оонак дээрге смотрите оондак деп каан-дыр бе? Көрүп көрзүңзе, ам адаанда ооң оонак-хээнек дээр. Оонак-хээнек дизе. Оонак-хээнек. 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 Ийе. Оондактан дээрге бир челек конус бе? Мен чаштап, оондактап каан. Мелкий, незначительный, несущественный деп каан-дыр. А, анаа бо бичии ындыг ыяштар, анаа бичии ындыг аа. Оондак-хээндек. Оонак-хээнек дээрге анаа бичии ындыг ыяштар болуп тур, сынык-санык бар. Ренчимаа харын билир. Ренчимаа мажырлаан ужун. Беге алгаш. Билир болуп тур, бистен артык билир аан. Ындыг-дыр. Элээн бакылап чоруй, караанче будук шавылапкан чүве дег сырбаш кылынгаш, сугже дүже бер чазып, дүвү-далаш-биле эрик кырынче үне халды деп тур-дур. «Канчап бардың, ашак?» деп кайгап айтырдым. «Бурганым өршээзин» дээш, ашак улуг тынгаш, сугже көрүп, холдарын тейлей туттунуп алган тур. «Канчап бардың, акым, сугже аңдарлы бер частың бе?» «Ол-даа кайын балык боорул, че дүрген моон чоруул, оон башка хай-бачыт болур» дээш, ашак ыңай бооп чыдыр. «Чүнү көрүп кагдыңар, кандыг чүве-дир?» деп ээрештим. Ээрежир дээрге ам катап-катап айтырар ийин, көгүдүп-сайгарып турар чүве. «Куш ышкаш чалгыннарлыг медээжок улуг балык көрүп кагдым. Ол дээрге балык эвес, суг ээзи болгай аан». «Ындыг болза мен база көрүп көрейн, акым» деп диледим. «Көрейн деп чүңүл? Ооң-биле бержип болбас чүве боор. Харын моон дүрген ырап чоруул, оон башка ат болур бис» дээш, ашак угда-даа чок. Ээрежип, чаннып тургаш, аайымга киирип алдым дээн-дир. «Хай-нүгүлүн, бачыдын бодуң ээлээр бооп тур сен ийин, шынап» дээш, чырыткыны тудуп алды. Ашактың бакылап чыткан черин көөрүмге, чүве-даа көзүлбес, көрүп-ле чыдарымга, ос адаанда аажок улуг шортанның бел-кежии көстүп тур деп турар. Ос дээри ол харын орустаар болза бурелом дээр ийикпе? Ос-озаң аан. Дуу ол ыяштарның шуут хемге мынчаар анаа чыылгаш, мынчаар анаа туруп каан чери аан. Оон ындыг ийикпе, Ренчимаа? Ийе, деп бодаан. Долума, билир сен бе? Че, харын. Харын чыглып каан. Ийе, мынчаар анаа тутчуп каан, харын мынчаар чыылгаш, чыглып каан ындыг ыяшты дээр эвеспе аан. Бел-кежии көстүп тур дээн-дир. Бел-кежии дээри чүзүл? Бел дээри. Ам бел дээри бо, ам бел-кежии дээрге чүү деп турар ийик? Ам бел-кежии. Көрүп тур сен бе? Бел-кежии деп бижип берем. Ийе, бел дээштиң кежи деп каарыңга айырар сен. Бел-кежии деп берем. Харын ол сөс каттышкан деп дээр аан. Бел-кежии. Бел-кежии дивес база аан. Бел-кежии дивес аан. Бел кежи. Бел-кежии дээр аан. Бел кежи. Ийе, бел-кежии. Бел кежи. Долума, шын адаар-даа дээр. Чүү деп каан-дыр кежи? Бел кежи дээрге. Бел-кежии. А, чүнү-ле сымбыран. Бел-кежии. Чок чүве-дир аа? Чок-тур бе? Че, харын. Мынчаарга билир улустар ам бижип каар кезээ мында. Бел-кежии дээрге. Кезээ. Кезээ. Чок, кезээ эвес, кежии деп каан. Кежии. Кежи бе? Кежии деп каан, чүү деп каан? Кежи? Может, кежи? Кая көртенмемиз. Кеш деп кежи. Кеш. Кежик, кежик дээр, харын. Белдиң кезээ. Бел кежик бе? Көп бижип каан шей. Бел кежии кайы? Нижняя часть туловища деп каан-дыр. Чаа, ол дээрге ам өскези. Чол дээн ам. Кежии деп каан сен, анда сен. Харын бел кежик дээрге ам балыктың бел, шортанның бел кежии. Бел кежик дээрге харын бо нижняя часть туловища деп чыдыр аан. Балыктың. Ийе. Бел кежик. Бел кеш дээр анаа, ол бел кежик дээр. А чок болза балыктың кадыры бе. Ындыг бир шортанның бел кежии көстүп тур дээн-дир. Дем. Шортанның бел кежии. Ийе, шортанның бел кежии. Сен кымның кежии деп бодай бердиң бе? Көвүрүг авырык деп бодадым. Чок, кежиг эвес, кежии. Ийе, харын-даа кежиг эвес, кежик болуп турар. Сөсте. Демги ол чалгыннарлыг балык-даа көзүлбес. Ам канчаар, арай деп эптежип алгаш, шортанның көстүп турган черинче серээни согуннап-ла дүжүрдүм, дээн-дир. Серээни согуннап-ла дүжүрдүм. Серээниң сывы шала өрү шиглей, ол чарыкче агыраш диди. Чодур ашакты көөрүмге, бир холунда чырыткызын туткан, бир холун чалынган чүве дег туткан, сымыранып чалбараан-дыр деп турар. Орунче коргупкан шегижиң. Оран-делегей килеңнезе канчаар сен? Хоржок деп сөглеп турбуже, суг-далай ээзи-биле бержип, ол чооруң ол, ол чооруң ол, аа, ам орта үнмес сен. Чок, ам орта үнмес сен, көөр сен деп мени чаңчап-даа хөлчок деп турар. Таан коргар кижи. Чаңчаар дээрге харын ам кончуур. Чаңчаар дээрге кончуур дээн, кончуттунар. Ийе. Кончуттунуп келем. Азы чүү дээн ийик, Долума? Силер-биле чугаалап көрүңерем, чаңчаар дээрге чүү дээн ийик? Чалчыттын. Чалчыттынар. Ийе, харын көксээр дээн, харын ругать, бранить деп турар, көксээр деп база дап болур болуп турар. Андыг чүве дээн. Кончуп аттынар биле. Суг-далай ээзин-даа көрбедим. Анаа шортан-на серээлептим деп оожургаттым дээн-дир. Че-че, хөй чүве далбырып турба деп тур. Далбырып дээри чүү дээни ол? Мегелеп турба бе? Чок, ындыг хөй чүве далбырып турба. Далбырар. Далбырар. Далбырып турба дээн-дир. Ам ындыг сөс сөстүкте чок болуп тур шей. Далбырар бе? Далбырар. Далбырар эвес. Далбырар бе? Далбырар. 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 Ийе, ийе, че, улаштыр че. «Дүрген одагга барып, оран-делегей сатпаан, оран-делегей сатпаан чандыраал» дээш, ашак хыйланмышаан базыпты. Сатпаан дээри чүү болуп турарыл? Сатпак деп сөс келди, аа? Чүү чүвел, Эренчимаа, сатпаан дээри? Сатпаан. Долума. Сатаалбаан аан. Сатпаан дээрге. Чугаалаан. Ында ол сөс, ындыг сөс чок шей сөстүкте. Сатпаан. Ол-даа чүү дээн, сатпаан деп чүвени база бижип каар болза эки боор. Харын шуптувуска билдингир боор. Билир улус. Мен-даа кылып каан буруумну миннип чадап, ыыт чок чоруур мен, дээн-дир. А мында миннир дээрге дыка таптыг чугаалап каан-дыр. Осознавать. Миннип дээрге боданып. Бодун миннип, миннип. Орустап чугаалаар болза, свою совершенную вину. Осознавать свою совершенную вину деп турар. Миннир аан. Ам чамдыкта силер азы осознавать дээр дээш, не бар жекстен. Ону шын эвес-тир. Бистериң ам шуптузун билип баар эвес. Че, Эренчимаа, ам дээс кижи миннир деп чугаалаар ийик сен, Эренчимаа. Миннир дээрге боданыр. Ийе, харын, бодун миннип турар, билип турар бодун. Миннип турар. Мындыг-дыр. Одагга келгеш, Чодур ашак шай хайындыргаш, оозун өрү-куду чашкылап, тейлеп туруп берди. Шортанга ийин тейлеп туруп бээр шей. Бо дүне балык чырыткылаар деп семээн-даа херек чок дээн-дир. Ам семээр дээрге чүү дээн ийик, Эренчимаа, Долума? Семээр. Сөстүктерден көр че. Сөстүктерден көр че. Чаа, көрүптейн че. Семээр дээрге ам угрожать, нападать деп турар. Придираться, приставать деп турар. Шоглаар деп база болур аан. Шоглаар. Ам шоглаар дээрге ол чырыдар деп шуут анаа, анаа ынчап катап-катап, ынчап албаданып, ынчаарын чугаалап бээрин семээр деп турар. Семээр деп турар. «Чүл, акым?» деп айтырдым. «Биске ам чүве-даа аайлашпас, харын-даа бак чүве таваржыр чадавас бис. Үнмес хүн үнген-дир бис» дээш, ашак шайлай берди. Даартазында дүүнгү серээлепкен шортанывысты дилеп чоруптувус. Мен септиң ол чарыын өрү алзы хемелеп чоктадым дээн-дир. Сеп дээрге чүү дээни? Сеп дээрге. Сарыг-Сеп. Сеп. Че, че. Сарыг-Сеп дээр чүве, бо ындыг суур-даа бар аан. Сеп дээрге ындыг база суг чери ышкаш ийин, суг. Проток дээн-дир ийин. Боковой рукав реки деп турар. Проток. Хемниң бир ындыг чери болуп турар база. Чогаадыл эвей-дир ана. Сеп деп тур ийин. Ындыг-дыр. Мен септиң ол чарыын өрү алзы хемелеп чоктадым. А Чодур ашак ол чарыкты өрү чадаг базыпты. Элээн бооп чорда, Чодур ашактың үнү үне-дир. «Эй, оол, эйт! Декте, шынап, бээр бол!» — деп тур-дур. Көөрүмге, ашак кадыр эл кырындан сугже ээгип алган, менче хол булгап тур. Ынча-мынча чоокшулап кээримге, серээниң сывы бо элде тевискилени берген тур деп тур-дур. Ам тевискиленир дээри чүү болуп турар, Эренчимаа? Серээн апаанырам азы? А? Чүү тевискилени берген? Тевискилени берген-дир. Тевискилени баар дээр сен. Серээ сывы деп турган, серээ сывы. Серээ сывы. Демги ол октапкан. Ындыг серээ сывы. Серээзиниң сывын. Тевиски дээрге сынык бар. Тулганы берген бе, тулганы берген. Тевиски дээрге подпорка дээн-дир. Тевискилээр дээрге подпирать, ставить подпорку дээн. Даа кандыг тевискилеп каар деп турган чүве ийин. Салгын эрин болчу. Тевискилээр деп чүве-дир. «Илдиргезиниң ужундан аяар шелгилеп көрем. Шортан ийи-үш халыырдан эртпес, туруптар боор чүве» деп, Чодур ашак дүүнгү коргуп-иргип турганы чок, хөглүг сүргей чугаалай-дыр деп тур-дур. Илдирге дээрге ам крючок деп турары ол бе? Илдирге дээри чүл, Эренчимаа? Илдирге. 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 А, чок. Илдирге бе? Верёвочная петля дээн-дир. Кожаная петля. Крючок эвес. «Илдиргезиниң ужундан аяар шелгилеп көрем, шортан ийи-үш халыырдан эртпес, туруптар боор чүве» деп, Чодур ашак дүүнгү коргуп-иргип турганы чок, хөглүг сүргей чугаалай-дыр. Серээ сывының ужунда чептен алгаш, шеле кааптарымга, шортан өрү алзы бичии дап бергеш, база туруп алды деп тур-дур. Даңны атсы чилчиин үзе халып каапкан-дыр. Чилчиин үзе дээри шуут төндүр, күжүн төндүр дээн эсикпе? Ана выдохнуться деп турар орустаар-даа, шуут. Чилчии үстүп калган дээр. Шуут төндүр, ана шупту бар күжүн ана чарыпкан. Ындыг эсикпе, Эренчимаа? Ийе. Адырыңар аа. «Ам бистиң холувуста деп бил. Дөө ол адаанда сайырамче үндүр чедип көрем. Дыка тыртпа» деп тур-дур. Сайырам дээрге ам даштыг чер ышкаш чүве бе? Сайырам дээри чүү дээни ол? Эренчимаа? Долума, билир сен бе? Чок. Сайырам. Кежиг. Сайырам бе? Чок. Хана покрытый галькой деп тур ийин. Ындыг даштыг кандыг ындыг чер аа. Сайырам чер деп, ону че деп адаар болуп тур ийин, чараштыр. Дыка тыртпа, чире сога бээр чадавас деп сургагылай-дыр. Сугну сургаар дээри хана чагыыр дээн кылас эстиле. Сургаар, сургагылаар дээри кезек-кезек чагыгылаар аан. Ам берести читтер астында. Сугну куду чедеримге, бичии-бичии дырбаңнап каап, хемениң аайы-биле бадып кел чыдыр. Хемем сыык черге сайга үскеш, тура каапты. Дүже халааш, шортанны сайже үндүр сөөртүп эккелдим. Карак-ла ойнаан, кайывыс-даа ыыт чок, кайгай берген тур бис. Шортанны эзир мунуп алган болду деп тур-дур. Эзир мунуп алган. «Элдеп-даа чүве-дир але, дуңмакым. Дээрниң кужу эртип, суг далайже канчап кире бергени ол, бо шортанны-даа канчап тепкеш алганы ол дээр сен» деп, Чодур ашак пат-ла кайгаан тур. Мен-даа база чүнүң-даа ужурун тыппайн, ыыт чок тур мен. Ол аразында сагыжымга бир чүве кире дүжүп келди. Чайын бо сепке аът суггарып турарымга, үстүү чарыымга эзир дээскинип турган чүве. Оон демги эзир октапкан даш дег сураг барды. Чүгле суг кыры бырлаңайнып чыдып калды дээн-дир. Бырлаңнаар дээри хана рябь дээн эсикпе, зыбь, рябь деп турар, сугнуң кырында чаар чалгыгларын бырлаңнаар дээр эсикпе. Ону ындыг-ла херекке-даа албайн, эзирниң ужуп үне бергенин эскербейн барган-дыр мен деп бодаан мен. Ам бодап турарымга, ындыг эвес чүве-дир. Ол эзир суг кыдыынга хөөреп, дөгеленип чыткан кончуг улуг шортанны тепкеш, ууп шыдавайн барган. Оон ыргак дыргактарын адырып алгалак чорда, шортан ону сугже киир тыртып алгаш барган чүве-дир. Ол эзирни чүктээн шортан бо болган ол-дур ийин деп тур-дур. Оон барган. Дыргактарын адырып алгалак дээрге, -галак дээрге ам-даа болдунмаан чүүлдүң кожумаа эсикпе, ындыг утказы аан. Четкелек дээрге ам-даа четпээн, ам-даа деп турар. Адыргалак дээрге ам-даа адырып чадап чытта, ол балык-ла ол эзирни ханын суг дүвүнче аппарган болуп тур ийин-даа. Оон ой. Баганы эзирин. Ынчаштың оозун ам чер ээзи деп бодаан чүве але, суг ээзи ирги бе ол. Эренчимаа, ындыг амытан көрүп каан болза, канчаар сен, Эренчимаа? Кандыгын? Ана эзир мунуп алган, шортан мунуп алган эзир көрүп каанда. Амысык кой. Амысык кой. Ындыг-дыр. Ам мындыг солун чугаавыс ам доозулганы ол-дур. Ынчаштың ам база-ла тек чараш тыва дылга чугааланыр ыраажының шын тыва адалгазын дыңнап, бараалгап, дыңнап, үнелеп көрүңерем. Ам дыңнаар силер, ыры дыңналыр. Ынчангаштың тыва дылывыска ханын чугаалажырын кызаалыңар, ыятпаалыңар. Чиик-чаагай-ла. Хүндүс-дүне ол-ла бодалдар, хүлүттүрген эзирдег ыглар, хүлдүг одаг дег күзелдер, бүрүлерден хатка ам тоглар. Холдарың менче сунуп кел даан, хомудалдың октар кайындан, хостап алыр ырыны сен ырактан-даа болдуң навалдан. Чүс талай ажыр дезип чоруктал, чүректерде муңгаралды тогбал, чүглүк куштар болуп хосталганың оранынче бис ужуктал. Чүс талай ажыр дезип чоруктал, чүректерде муңгаралды тогбал, чүглүк куштар болуп хосталганың оранынче бис ужуктал. Караңгы дүн бисти сүрзе-даа, карактардан чаштар батса-даа, кажан-даа бүзүреве черле